Hello, ripengrang, sakantiko namchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarik de na·simangna ian 17, 10 month, 2025 mo. Da·ode, jemangan na·simang second-ko ra·na sika, second-ko ra·na gita man·gen. Da·alonaba anga second-ko taribaha. Mijalode first-o na·simangna 73 kal·amo, 73 kal·a. Second-ode 00 mo. Ian 00-ode na·simana 100% success ong·a. Anga 00-ko PR number-o na·simana sal double dake on·atamo, 00 aro 22-ko sal double dake on·ata. Ia na·simana minggniko anga sal double dake on·ata. Ia minggnioni mingsade na·simana gujok 00 mo. Jemangan na·simang angni isapko kal·e nia na·simang ma·siagen. Jemangan isapko kal·na sika na·simang kal·na gita man·gen mo. Ripengrang, da·alde na·simangna anga second-na house aro ending-rangko ra·baha. Jemangan na·simang house aro ending-rangko kal·na sika kal·na gita man·aigen mo. De, da·ode da·alni isapko anga na·simangna ra·benga, jemangan ra·na sika ra·na gita man·gen mo. Gitalgipa manderang angni video-ko nigenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatbomo. De, da·alni house-ko skanggipa na·simangna on·atchengna. Da·alni house-ode betako man·a? 4. 4 ming 5-ko man·a ne. Jemangan ra·na sika ra·ebojok. Ending-ode beta man·a? 6 man·amo, 6 ming aro 4. Jemangan ra·na sika ra·ebo, 4. Da·ode, da·alni house-ko jemangan ra·na sika, 4-ko ra·bo, 5-ko ra·bo. Da·alni ending-ko ra·na sikode, 6 ming 4. Jemangan second-o ra·na sika, ra·ebojok. Da·ode na·simana uniko anga tari kal·china ming 12 guti ong·katgen, skanggipa anga na·simana tari kal·china aganatgen. Jemangan tari kal·na sika, kal·aibojokmo. De, da·alni isapode na·simang unikon kal·na gita man·gen. Jemangan kal·na sika, kal·aibojokmo. Da·ode uniko kal·nade na·simana ming 12 guti ong·katgen ne, skanggipa 54, 45 dake kal·bo. 64, 45, 64, 46 dake kal·bo. 56, 65, 44. Aro 46, 64, 54, 45 dake. Ming 12 gapja, na·simang uniko ming 12 gapanachim mo, jeba ong·bo, ming 12 gapja, na·simani ian 44 ong·ani gimin. Na·sima iako kal·na ming 12 gapjamo. Jemangan ra·na sika ra·ebojok. Da·alni house aro ending-raniko jemangan tari kal·na sikachim, na·simana kal·na ming 12 gapja. Jemangan tari kal·aibojok ianikode, house aro ending-onikode. Da·ode na·simana da·alni isapko anga na·simana PR number-ko on·atchenggen mo. Skanggipa PR number-ko na·simana on·atronga. Je mandean mijalon na·simana 00 kal·ade kal·a, indiba anga na·simana jemangan ra·na sika, ra·ebo da·alni PR number-kode. Basakobade salgniba kal·aiamo, salgniba kal·aia PR number. Unigimin na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·gen. Da·alni PR number-ode 11, 11, 22, 44, 55, 66. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, na·sima unikode ia 66-ko ra·e nibomo, 66-ko ra·e nibo. Ia 44-ko ra·e nibo. Ia minggniko na·simana angni isaponiko on·atenga. Jemangan PR number kal·na sika, kal·aibojok. Da·ode, da·alni direct number-ko anga na·simana ra·benga. Da·alni direct number-ode baitako ra·bengena. Da·alni direct number-ode 75, 74, 71, 64, 62. Iako na·sima ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode ia 64-ko, ia 75-ko ra·bomo. Ripengrang, ian na·simana da·alni isapde, jemangan ra·na sika ra·ebojok. Da·ode na·simana hit number-ko bon·kame on·atnamo. Da·alni hit number-ode jemangan ra·na sika 14, 15, 25, 24, 26. Iako ra·bomo. Ripengrang, unikode na·simana ia 15-ko on·atenga, ia 25-ko on·atengamo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·gen. De, da·alni video de rangsan isipa, sakantikon mitela.